Gans uun't nuurden faan Sleeswich-Holstian, lik bi a deensk grens, leit Nuurdfresklun. Det regiuun as bekeend üüs at lun faan a eilunen an haligen an dön wunerbaar Nuurdsiastrunen. Dach Nuurdfresklun hee ei bluat en natuur, wat at so nochhuaren ölers jaft, man uk en interesant histoore, kultuur an föl spriiken. Heer wurt noch leewen det ual spriik fresk snaaket, wat ei detsalew as üüs plaattjiisk. A nuurdfresken san üüs manerhaid uun Europa uunkeend. So amanbi 50.000 mensken feel jo heer üüs fresken, man bluat noch en paar düüsen snaake at spriik. Faan Uastfresklun an Waastfresklun uun Holun haa föl nuurdfresken hiard, man a mansten wiar al ans diar. Föl lidj du jo en betj swaar me't fresk identiteet. An dach san diar lidj, wat för't bewaarin an weler aplewin faan't fresk kultuur streewe. Breetsteed, üüb frasch Bräist, leit maden uun Nuurdfresklun. Uun det steed sat nütudais a ferwalting faan't fresk manerhaid. Heer as uk at Nordfriisk Instituut, wat det sentraal wedenskapelk iinrachting för't onerschüken faan't nuurdfresk spriik, histoore an kultuur as. Lik bitu faan a marketplaats staant at Friisk Hüs, huar tau grat fresk ferianer hör büroos haa. Diartu as at hüs det sentraale faan a Fresk Riad, at taagorganisatsjuun faan a fresk folksskööl. Frank Nickelsen as a gescheftsfeerer faan a Fresk Riad, an hi hee föl apgoowen. Ian diarfaan as at organisiarin faan onerskiasig projekten, diarme at me't fresk widjer gungt. Wir werden getragen von Einzelverbänden, von einer ganzen Reihe. Auf dem Festland wäre das der Nordfriesische Verein, das wäre die Friesische Vereinigung, die nennt sich Friisk Foriining. Dann ist es die Gemeinde Helgoland, weil Helgoland zählt zwar zum Kreis Pinneberg, aber dort leben eben halt auch Friesen, die sich dazu bekennen. Und wir versuchen dann, mit unseren 10 Mitgliedern die Gelder beim Bund und auch auf Landesebene zu erlangen. Und dann verteilen wir die Gelder innerhalb unserer ganzen Projektträger. At as aanj marts 2018, an at fersamlang daalang uun a rümen faan a Fresk Riad as rocht wat apartags. Ufsen faan Frank Nickelsen an sin koleeg Anni Karnebogen san Ilwe Boysen faan a Friisk Foriining an Claas Riecken faan't Nordfriisk Instituut diar. Jo san tupkimen, am en grat projekt üüb a wai tu fun. At gungt am en weltuur, wat faan Bräist auer Haliglun, troch Uastfresklun, deel tu Leeuwarden uun Holun feert. Üüb waastfresk het detdiar steed Ljouwert, an at as at hauptsteed faan Waastfresklun. Ham kön een lacht teenk, diar skal en mase beramet wurd. För't presidentin faan a Fresk Riad, Ilse Johanna Christiansen, as at weltuur faan a fresken deel efter Ljouwert ian faan a wichtigst projekten. Wir machen jetzt über Pfingsten eine Fahrradtour, die heißt mit dem friesischen Wort Tuhuupe Luupe. Das ist so ein Slogan, der ist gängig, wenn man kein Friesisch kann, das bleibt so hängen. Und Tuhuupe Luupe heißt auf Friesisch die Bedeutung, etwas zusammen machen. Luupe heißt bei uns im Festlandfriesisch laufen. Auf Föhr fährt man Rad, luupe wel. Wi luupe wel. Also wir fahren zusammen Fahrrad. Und wir haben erst überlegt, das als Strecke, als Marathonstrecke zu machen. Das ist zu lang. Da geht nur Radfahren. Und dann passt das Tuhuupe Luupe. Und die Westfriesen haben so einen ähnlichen Begriff, der auch luupe heißt. Und wir haben einen Startpunkt hier in Nordfriesland, das ist hier in Bredstedt. Wir fühlen uns als das Zentrum des Friesischen, weil hier viele Institutionen sich gebündelt haben. Und wir haben viele Unterstützer hier gefunden, denn etwas zu planen kostet auch Geld. Und wir haben Fürsprecher gefunden, die uns toll finden, die mitmachen wollen. Und dann soll es über die drei Frieslande gehen. Das ist dann Nordfriesland, Ostfriesland, Westfriesland. Ja, der Gedanke kam ursprünglich mal von unserem Vorsitzenden über dieses Tuhuupe Luupe. Er hatte die Idee, dass man im Jahr 2018 nach Ljouwert. Ursprünglich war der Gedanke, dass wir laufen, aber das war dann doch ein bisschen lang und weit. Deswegen hat Frank sich jetzt fürs Fahrradfahren entschieden. Und ich glaube, das ist auch ganz gut, dass das jetzt an den Friesenrat weitergegeben wurde. Die machen das schon ziemlich gut. Ja, wir als Friisk Foriining wollen das Projekt sehr gerne unterstützen, weil wir finden, das ist eine tolle Sache. Und da sind ja auch schon ziemlich viele Teilnehmer, die so, ja, dann eben durch das Projekt Berührung mit dem Friesischen kriegen. Ja, und die Unterstützung kommt dann eben durch unterschiedliche, wenn wir mal irgendwo an den Strecken stehen können und ein bisschen Wasser verteilen oder mit nach Helgoland fahren und, ja, einfach dabei sind und Spaß haben, glaube ich. Hög kilomeeter am a nuurd faan Bräist, uun't taarep Ding-Sönj, draap jo de inj dön trii welferianer, wat bi det tuur diarbi san. Jo wel en letst feer tup treniare. Bitu faan't gemiansoom treening skel noch hög saagen beramet wurd. An at as uk was ei ferkiard, enöler beeder keenen tu liaren. Imerhen as ham auer pingster fjauer daar me enöler tup onerwais. Gibt es schon eine Uhrzeit für den 25.? Tu't organisatsjuunsskööl hiar Dirk, Birge, Jörg an Festus. An för jo san döndiar draapen böös wichtig. Heer kön noch ans ales trochsnaaket, beramet an tu nuad feranert wurd. Ja, du fährst ja vorneweg. Ja, Birge hat einen, Kaschi hat einen. Okay, Ziel und Zweck dieser Tour für mich persönlich ist, ein Gemeinschaftsgefühl erfahren zu können, mit drei verschiedenen Vereinen gemeinsam diese 360 Kilometer in die Niederlande fahren zu können, dass man dann sogar noch nach Westfriesland fährt, dass man mit drei friesischen Fahnen letztendlich eine Verbindung hergestellt hat. Und das ist das, worauf ich mich sehr, sehr freue. Ich erhoffe mir von dieser Tour sicherlich, dass man mit Freunden fährt, dass man durch tolle Landschaften fährt, dass man viele neue Leute kennenlernt. Und für mich ist das sicherlich auch immer noch eine Gelegenheit, Radfahren und Friesisch zu verbinden und auch irgendwie symbolisch immer noch mal auch für die Öffentlichkeit vielleicht einen Draht zu spannen zwischen Nord-, Ost- und Westfriesland, um auch da die Verbundenheit vielleicht auch noch mal zu visualisieren. För dön fjauer organisatooren as at plaanin faan dön 388 kilomeeter rocht en stak werk, föör al för Dirk, wat am miasten diarme tu dun hee. Hi skul uun a ferleeden muuner waier finj, huar ham gud üüb keer kön. En grat dial faan jo as'r dach uk al tuföören salew me't wel ufkeerd. Offline-Karten und dann kannst du das wie beim Handy eben ziehen, ne? So. Ein paar Fakten zur Strecke. Wir werden in Bredstedt starten, fahren dann in Küstennähe bis nach Büsum, nehmen dort die Fähre rüber nach Helgoland. Von Helgoland geht's dann mit der Fähre natürlich nach Bremerhaven. Am nächsten Tag dann von Bremerhaven nach Leer und von Leer geht es dann über die Niederlande bis nach Leeuwarden in Friesland, Westfriesland. Insgesamt 360 Kilometer Radstrecke, verkehrsarm. In den Niederlanden werden uns Polizeieskorten auf Motorrädern begleiten, sodass das auch eine besondere Herausforderung für viele von uns sein wird, mal hinter so einem Konvoi herfahren zu dürfen. Angelina, Angelina, wi schieten op Noordzee, Klima de Bode, parat wi vör en Tropicana Boot. Du hast kee Mück, kee Fleeg to sehn, kee Qualk levert an dien Been, kee Tang wuselt um dien Knee. Un es op kee Platz to schwemmen, allein schwimmst du liekers bloot as en Steen. Oh, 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 Angelina. Bräist, pingster 2018. Diheer tüürsdaiinj as at so widj. Uun a VR-Bank uun Bräist jaft at en grat fest, am a began faan de tuur tu feirin, de soneemd Pastaparty. Vör de Noordzee kunn passeren, dat di de Kölle woll wat wegfreert. Mit großen Hosen un Bibberknee. Doch dat is nu vörbi, denn hier föhlst du di as in Hawaii. Alle gut gegessen, Pastaparty. Und ich hätte nicht gedacht, dass man das braucht. Alle noch mal zusammen in einem Raum. Dann geht die Aufregung nach unten. Einige kennen sich, andere kennen sich nicht. Jeder guckt und jeder ist gespannt und jeder will los. Ja, die letzten Tage waren noch mal ganz spannend. Also groß trainiert habe ich jetzt nicht mehr, war auch gar nicht mehr die Zeit dafür. Ging einmal mehr darum, die Strecken noch mal zu kontrollieren, dass man die GPX-Daten noch mal checkt. Wir haben ja auch ein Offline-Kartenportal dabei, dass wir sicherstellen, dass die Strecken auch für alle, die dabei sind, auch aktuell und korrekt sind. Ufsen faan a bürgermeister faan Bräist, Knut Jessen, an a dialnemern faan a tuur as uk Johannes Callsen kimen, wat för a lunsregiaring tustendig as för manerhaiden uun Sleeswig-Holstian. För en dial politikern hiart at fresk manerhaid fest tu a regiuun an maaget at lun riker. Schleswig-Holstein ist stolz auf die kulturelle Vielfalt, die wir hier im Lande haben, mit der dänischen Minderheit, mit der friesischen Volksgruppe im Landesnorden. Und gerade die Friesen zeichnen sich aus durch eine ganz besondere Tradition, eine besondere Kultur, eine besondere Sprache, die wir als Land auch gerne fördern. Dazu gehört einmal die kulturelle Arbeit der Friesen, die wir über den Friesenrat unterstützen. Aber es gehört auch das Nordfriesische Institut dazu, wo die Sprache, die wissenschaftliche Bearbeitung der friesischen Geschichte erfolgt. Und da sind wir als Land auch gerne dabei. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gute Fahrt! Freidai, a 18. mei 2018, en maarnem am a klook 6. Dön sowat 60 dialnemern san didiar maaren bi de startpunkt faan de tuur tupkimen. At bagaasch as uun a lastwaanj ferpaaket, wat a hiale wai loongs me a welluuper keert. Diar keer oober uk noch öler waanjer me, en kraankenwaanj faan't DRK an muar busen faan a organisatooren. Frank Nickelsen an Ilse Johanna Christiansen keer a hial wai uun hör bus a tuur me. Jo wel diarför surge, dat ales üüb't best gungt. Man jo wel uk halep, wan diar nuadfaler of probleemen me't wel of me't kwartiar kem, of wan diar hoker stört. At iarst dial faan a wai gungt faan Bräist auer Hüsem ütj Nuurdfresklun rütj an widjer troch Dithmarschen hen tu a huuwen faan Büsum. Heer as at skap, wat a welluuper auer tu Haliglun brangt. At weder wurt nü leewen ringer. Uun Bräist skinjd noch a san. Man nü tjocht at ham leewen muar tup, üüs at skööl naier tu't skap uun Büsum komt. Man wat en lok, diar komt neen rin, an a welluuper san gud tuwais, üüs jo iin uun a steed kem. Heer wene 5000 lidj. Nü kem a welen üüb en lastwaanj. Üüb't eilun uun a Nuurdsia mut ham nemelk neder me en wel noch me en waanj ambikeer. An do gungt at al widjer, auer tu Haliglun, wat me sin spriik uk tu't fresk regiuun hiart. Wie ist denn gelaufen bisher? Super. Ich glaube, das war ein ganz schönes, gleichmäßiges Tempo. Und ja, keine weiteren Vorkommnisse, alle gut drauf. Das war echt klasse. Hätte ein bisschen sonniger sein können, aber wir hoffen, dass es auf Helgoland dann aufreißt und dass wir da ein bisschen Sonne abkriegen. Üüb a tuur auer tu Haliglun, wat en trii stünj düüret, kön ham iarst ans jip trochhaale. Ei ale uun det skööl feel jo üüs fresken, an bluat enkelten kön fresk snaake. Diaram slait nü at stünj faan Dr. Claas Riecken. De feekmaan för fresk histoore an spriik ferklaaret a welluuper muar am't histoore faan dön trii Fresklunen an Haliglun. Merken wir uns eigentlich, im Prinzip will der Friese keinen über sich. Er möchte ungern Steuern bezahlen. Wenn es sein muss, tut das aber doch, damit er Ruhe hat. Das Schöne war, die Nordfriesen und West- und Ostfriesen waren meistens so weit weg von den Königen und Fürsten, die hatten keine Lust und dann hat man sich in Ruhe gelassen. So kann man das auch sagen. Das ist also nicht immer unbedingt Zeichen von Stärke gewesen, sondern einfach Zeichen von: Wir sind weit weg und wir sind uns egal. Das ist ja auch was Schönes. Diar jaft at hial wat apartigs, wan ham faan Büsum auer tu Halaglun komt: det soneemd ütjbuatin. A damper leit ei uun a huuwen faan Halaglun uun, man gungt föör't eilun üüb riad. Faan heer ütj het at amstiig uun letjer buaten, a rudders. En letj ewentüür för dön Tuhuupe-Luupe-dialnemern. A taarepsfertreeder Andreas Strutz an Eva Waltemath, en halagluner, wat al hör leewent lung heer lewet, begrööte a dialnemern an organisatooren faan't tuur üüb Halaglun. Natüürelk wurd diar uk üüb Halunder begröötet, det traditjunel fresk faan Halaglun. En ik froie mi, dat djim soo föl sen. En ik heepe, dat djim no en Eva Waltemath hiart tu döndiaren üüb Halaglun, wat noch detdiar spriik snaake, man det wurd leewen maner. At 80 juar ual wüf fant det böös wichtig, dat ham det halunder spriik widjer dee. Es sprechen höchstens noch 150 Leute Helgoländisch. Und wir versuchen es im Kindergarten und in der Schule noch zu lehren. Ich mache Unterricht im Kindergarten, aber es wird uns zu wenig Zeit gegeben. Wir sind für eine halbe Stunde in der Woche, das ist zu wenig. Die Sonne, sie lässt sich noch nicht so richtig blicken, aber im Laufe des Tages wird sie es noch schaffen, sich hier durch die Wolken zu beißen. Temperaturen dann bis 15 Grad. Sant hög juaren jaft at üüb Halaglun en letj eilunsraadio. A halagluners an uk a baaselidj hiar det intesken hal, auer ham diar ales tu weden feit, wat üüb Halaglun so luas as. Bi't Halaglun-raadio stun natüürelk öler teemen uun iarst steed üs üüb a feesteeg. At weder, eeb an flud of wan a dampers efter auer tu a feesteeg keer, det as det, huar at lidj wat am hiar wel. Und die Sonne geht um 21:32 Uhr. Morgen früh weckt sie uns dann wieder auf um kurz nach 5. Und die Dünenfähren heute von der Landungsbrücke und das bis 21 Uhr. Ian saag felt üüb Halaglun gliks üüb. Üüb't eilun wene bluat 1500 lidj. Man at hee likers ales, wat ham brükt: biblioteek, looden, kino, sportplaatsen of kraankenhüs. Det kön ham ales üüb Halaglun finj. An hoker muar auer't histoorie faan't huuchsia-eilun wed wal, gungt natüürelk hen uun't museum. Heer kön ham tu'n bispal tu weden fu, dat a halagluners kurt föör't aanj faan a naist weltkrich, 1945, för sööwen juar hör eilun ferlet skul. A briten haa juaren lung Halaglun üs mual nimen, am't bombensmitjen tu ööwin. Bi en riisig sprenging uun't juar 1947 haa's at eilun üübtu slim uunstaken maaget. A halagluners küd iarst uun't juar 1952 tu hör lefst eilun turag kem. Daalang as Halaglun en eilun, wat fööraal faan a baaselidj lewet. At fresk identiteet, dön ual weden an at halunder spriik lei fölen ei muar so boowenüüb. Wir kooperieren seit vielen, vielen, vielen Jahren mit den festländischen Friesen. Es gibt alle drei Jahre de Friesendroapen auf Helgoland. Und nicht nur die Sprache, sondern auch die Tradition, über die Trachten und die Lebensgewohnheiten, das verbindet uns mit den Friesen. Ja, es gibt ja Friesen, die meinen, jeder Friese muss in seinem Leben einmal auf Helgoland gewesen sein. Und viele sind auch schon oft hier gewesen. Es bringt großen Spaß, hier zu sein. Es fühlt sich auch echt friesisch an. At as leed de eftermade, üs at för a nuurdfresken turag tu a feesteeg gungt, efter Cuxhuuwen. Eentelk skul a damper uun Bremerhaven uunlei, tumanst wiar det de ploon. Dach daalang hee ham diar wat bi a faarploon anert. So gungt det faan Cuxhuuwen me a bus widjer efter Bremerhaven. En injem wurd at heer för a dialnemern noch musikaalisk. Bremerhaven, am a klook 20. Bi a kaant faan't steed, üüb en ual büürsteed, wat nü för feranstaltingen brükt wurd, stelt ham för det Tuhuupe-Luupe-skööl tu. At jaft diar wat tu dranken an grilfleesk tu iidjen, an üübtu noch wat besanerliks: en fresk heavy-metal-konsert. At band Bruna Skelde wal a welluuper ütj Nuurdfresklun orntelk uun a gang fu. De frontmaan faan't band, Michael Tegge, leit det fresk identiteet boowenuun. Ei bluat, wan at am a tekste uun sin liitjin gungt. Iek bale uk Fräisk, iek bale Saterfräisk. Also ich spreche auch Friesisch, und zwar Saterfriesisch. Nicht, weil ich im Saterland aufgewachsen bin, sondern weil das Saterfriesische ist das letzte lebendige Friesisch in den ostfriesischen Gebieten. Und ich komme hier aus Speckenbüttel, wo wir jetzt hier stehen. Und da spricht man höchstens als Native Speaker Plattdeutsch, aber kein Friesisch mehr. Und deswegen habe ich einen Friesischkurs besucht, um das letzte noch existierende Ostfriesisch zu lernen. Und das ist Saters, of Saterfräisk. Ich hab so gut geschlafen seit der Tag. Nee, aber Kann man sagen, wie viel ihr trinkt? Während der Zwei, so eine Flasche. Also die zwei auf jeden Fall. Bis mittags. Ja, und dann wird nachgefüllt. Ich habe richtig gut geschlafen. Wie ein Stein eigentlich. Betten waren okay, kein Geschnarche. Aber wir waren auch relativ fertig die Nacht, also von da aus. Und gute Stimmung beim Tourstart jetzt. Ja, sicher. Das Wetter sieht gut aus. Die Wolken ziehen jetzt noch weg, also was wollen wir mehr, ne? Söninj de maaren am a klook 7 san ale weler üüb stöten. Föör al a organisatooren haa nü al föl tu dun. En betj leeder komt at welskööl tu en skap, wat auer a Weser keert. Diar skel's iarst ans teew, sowel a welluupern üs uk a organisatooren uun a öler waanjer. Sodenang as er nooch tidj för bilen an bööden efter aran, för wat tu dranken an en betj tu iidjen of för en letj stak snaak auer't familje. An hoker ham en betj naier keenen liart, fant gau saagen, wat ham gemiansoom hee. Tu'n bispal, dat a aanj jongen wat för trekern of hingster auer haa. Geil! Konnte gerade rübergucken. So stark, ey. So, das Gaspedal kriegt er gar nicht runter, weil das so schwergängig ist. Hier auf dem Flugplatz. Ja. Sind so einfach so hinzustellen, ne? Da war auch voll der Macker. Aber wie Jungs dann auch so, dass es dann auch echt Jungs sind, ne? Dass die dann so stehen bleiben. Oder Rikes Jungs, ne? Die konnten ja mal gerade reden, da konnten sie die Trecker ja schon am Klang erkennen, ne? Also welcher Nachbar da mit Mädchen, da hat man's wirklich, ne? Was Mädchen mit Pferden haben, haben Jungs mit LKW, Trecker, all den Kram, ey. Man 30 minüten leeder gungt at entelk luas. Diar as üüb a damper steeds nooch för a welen an uk för a fiiw waanjer. An do leit at skap uf. Faan a Weserdamper hee ham en gans fein sicht üüb Bremerhaven. Bluat hög kilomeeter widjer am a nuurd snaaket a mensken föör juarhunerten noch fresk. Daalang as üüb a rochter eeg faan a Weser ei muar föl faan det fresk arewdial behelen. Ja, nee. Aber das sind wir ja gewohnt, ne? Weißt du, das war nicht früher so, Fußballerkarriere, da waren ja auch mal immer diese Paparazzi. Bremerhaven as iarjuaren troch sin industrii an a frachthuuwen rik wurden. Man uun a leetst juaren hee ham wat feranert. Dienstleistung an wedenskap wurd leewen wichtiger. Man industrii an hanel san leewen noch wichtig för't steed. Det as faan a Weserdamper ütj üüb arke faal ei tu auersen. Tu made am a klook 12 jaft at at iarst grat skoft faan a dai. Uuntesken san wi üüb lachter eeg faan a Weser. An diarme uun ual Fresklun faan Oldenburg. Det as de lunkreis Friesland. En welsportferian ütj Jever auerleet a nuurdfresken sin rümen. Nü hee at orga-team tidj, auer at neist tu snaakin. Frank Nickelsen an at orga-team haa bi sok stops föl tu dun. En arken hee sin apgoowen. Wir haben hier einen Projektmanager, der macht im Grunde genommen alle Abläufe in Sachen Sport, Logistik, Versorgung und Streckenführung. Ich habe dann mich angeboten, mitzufahren an einem Begleitfahrzeug und wollte eigentlich als Veranstalter mitfahren und wollte das begleiten und auch eben halt den Hintergrund und auch unsere friesische Identität da immer so ein bisschen voranstellen. Nun ist da ein Fahrer ausgefallen und ich rückte immer ein bisschen mehr an die Front und nun fahre ich beispielsweise ein Servicefahrzeug, um eventuell verunfallte Leute meinetwegen in Krankenhäuser zu fahren, was natürlich keiner hofft, obwohl wir auch Sanitäter haben, aber manchmal muss der Fluss ja weiterfahren. Und deswegen haben wir das so gemacht, wir haben ein Fahrzeug, wo wir auch vorausfahren, schauen, ob die Strecke okay ist, und fahren auch jetzt zum Beispiel wie hierhin im Voraus, um meinetwegen die ganze Versorgung sicherzustellen. Das ist mein Job. Ich denke mir mal, wenn jetzt Presse kommt wie vorhin, dann sage ich denen auch noch mal kurz, was Tuhuupe Luupe, zusammen laufen, heißt. Und ich werde auch immer noch sagen, was eigentlich die Idee damit ist, dass wir eben halt alle drei Frieslande bündeln wollen mit einer Aktion zu dieser europäischen Kulturhauptstadt. Und werde dann immer versuchen, das natürlich auch so zu verkaufen, dass wir es nachhaltig auch weitermachen. Nicht, dass es nicht in diesem Jahr das einzige Mal ist. Das müssen wir schauen, was passiert. Aber ich glaube, wenn ich jetzt in die Gesichter reingucke, ich glaube, jeder hat Bock, das nochmal zu machen. De eftermade stäänt en besanerlik punkt üüb program. Wi san uuntesken uun Uastfresklun, nauer saad uun Aurich. At EEZ, at Energie- und Erlebniszentrum Aurich, hee tu skoft nuadigt. At EEZ as en museum, huar ham memaage kön, an at gungt diarbi am winjkreeft. Uun Aurich begröötet en uastfresk skööl ütj at riadhüs a nuurdfresk sportlern. An do jaft at kofe an kuuk. A welluupers ütj Nuurdfresklun kem nü, kurt föör't uastfresk steed Leer, troch en wirklich smok regiuun. A lunkreiser Leer an Aurich san för hör winjmalnen bekäänd. Natüürelk hee Dirk bi't ploonin faan a wai diaram toocht. At Ockenmaln as faan 1773 an at werket daalang noch. At stäänt jüst bi a wai an as ian faan a highlights, wat a Tuhuupe-Luupe-dialnemern daalang tu sen fu. Am a klook 16 komt a konwoi tuleetst uun Leer uun Uastfresklun uun. Nü kem a welen auer naacht iarst ens ap üüb a lastwaanj. Do gungt at hen tu't kwartiar, leeder do uun a jöögelsharbarig. Witjert a naachtert komt a naist bürgermäister faan Leer tu a nuurdfresken. A lidj faan Leer san fööraal stolt üüb hör histoorisk ualsteed me huuwen, an uk diarüüb, dat's föl me Holun tu dun haa. Vor ungefähr 40, 50 Jahren wollte man ein großes Projekt machen. Die Stadt sollte autogerecht werden, die Altstadt sollte saniert werden, da sollte eine vierspurige Straße da durchgeführt werden. Glücklicherweise ist das nicht passiert. Einzelne Häuser, Objekte wurden saniert. Vieles wurde zwar abgerissen, aber wurde wieder neu gebaut. Und so haben wir eine Altstadt, vorzeigbar. Und wenn man Geld gehabt hätte, früher schon, gäbe es diese Altstadt gar nicht mehr. Also wir sind stolz, dass wir eine Altstadt haben. Wir sind auch stolz, dass wir eine enge Verbindung zu den Niederlanden haben. Schon vor 500 Jahren kamen Menschen aus den Niederlanden, Glaubensflüchtlinge, hierher nach Leer, die Mennoniten. Und diese Flüchtlinge haben Leer wirtschaftlich ein ganzes Stück vorangebracht, wovon wir heute noch profitieren. De inj teenk Birger an Dirk bi en biir noch ans diaram, wat de dai ales sken as. Ja, der heutige Tag, die zweite Etappe. Nach 175 Kilometern sitzen wir jetzt hier im wunderschönen Leer. Und wenn man mal zurückblickt, sind wir heute Morgen um 8 Uhr beziehungsweise 7:50 Uhr von einem Streifenwagen an der Jugendherberge in Bremerhaven abgeholt worden. Das war schon mal ein extremes Highlight, weil die wenigsten von uns sind mal mit Polizeibegleitung, ohne Straßenverkehr, ohne Blockierung geleitet worden. Und es war wirklich ein Highlight. Und dann waren wir gegen 8:20 Uhr schon an der Fähre, sind dann über die Weser übergesetzt. Und von dort ging es dann eben weiter zum nächsten Versorgungspunkt. Nach 50 Kilometern hatten wir eine wunderschöne Location in der Nähe von Büppel und haben uns dort gestärkt. Und von dort ging es dann weiter um den Jadebusen herum, auch eine wunderschöne Strecke. Und dort ging es dann weiter Richtung Schortens. In Schortens hat uns ein Triathlonverein verköstigt. Da gab es Bockwurst und Getränke. Da haben wir eine gute halbe Stunde Pause gemacht und sind dann von Jever Richtung Wittmund gefahren. Da überquert man ja auch die Grenze zwischen Friesland und Ostfriesland. Und das war ja für uns Nordfriesen dann auch wieder eine schöne Sache. Ja, und von Wittmund ging es dann Richtung Aurich. In Aurich hatten wir bei einem Sponsor einen wunderschönen, ja, Aufenthalt mit Kaffee und Kuchen und sind dann von Aurich Richtung Leer gefahren und haben an wirklich tollen Stellen nochmal vorbeifahren dürfen. Und jetzt sind wir, ich glaube, gegen 17 Uhr waren wir dann auch hier in Leer und es war ein rundum gelungener Tag. Das Wetter stimmte, die Stimmung war toll und, ja. Genau. War toll. Wir sind in Leer super nett empfangen worden von dem Bürgermeister und von einer Tanzgruppe aus dem Saterland und das war ganz klasse. At flair faan't huuwensteed as so fein, dat a nuurdfresken noch loong ütj bi a frisk locht bliiw. Uk wan de dai besweerig wiar, san ale gud aplaanjen, an för manigeen wurt at en kurt naacht. Man a sportlers haa jo sok inj jo rocht fertiinet. Ich war zufällig in Flensburg. Letzte Worte, was hättest du gerne? Ich war zufällig in Flensburg, hab was mitgenommen. Ist mit Ton? Um das mit Festus Worten zu sagen, lieber immer eine als eine immer. Ja, was soll ich denn sagen? ist noch seiner Frau. Oliver, kann man De leeder maaren uun Leer. Daalang as a leetst dai faan a tuur, an altermaal haa't puan. A welen kem weler ütj a lastwaanj, det bagaasj komt iin uun a hänger, an a organisatooren besnaake a leetst saagen. Wie schwer ist es denn? Kann man das ungefähr sagen? Doch, das wiegt doch, also mit dem Lenker hier und so, das wiegt schon. 8 Kilo. Jetzt so 9,5, würde ich sagen. Sehr gut. Das glaube ich, ja. Oh, das sind bestimmt 25 Kilo. Es wird immer schwerer. Heute ist die große Finalstrecke. Da haben wir nun lange drauf hingearbeitet und heute findet auch die große Andockstation mit den Westfriesen statt. Einige von den Ostfriesen werden mitfahren hier. Und dann haben die Westfriesen ein eigenes Programm gestaltet, wo wir dann mehr oder weniger mitfahren im wahrsten Sinne. Die haben dann fünf motorisierte Begleiter. Das ist offenbar Standard, wenn du eine Fahrradveranstaltung machst auf niederländischem Gebiet. Und dann sind wir gespannt, wie das funktioniert. Wir erhoffen uns eine große Medienwirksamkeit dadurch. Ich glaube, in Leeuwarden selber werden wir wohl sehr viele Leute treffen. Ich meine, in Leer gestern war es ja schon so, dass wir durch die Fußgängerzone fuhren. Aber ich glaube, jetzt, heute, da sind wir mal alle gespannt, wie das wird. Vor allen Dingen, wenn da fünf Motorräder fahren. Ich denke mal, das macht richtig Alarm. An do gungt at luas. At nuurdfresk skööl maaget ham en leetst feer üüb a wai. Daaling wurt at gans intresant. A leetst kilomeetern faan Uastfresklun an diarmä a leetst kilomeetern uun Tjiisklun lei föör a welluuper. An do gungt at auer a grens uun't naiberslun. Lik beeft a grens leit at holuns prowins Groningen. Bit tu't madeläälerns hee ham uun Uastfresklun an trinjenam Groningen fresk snaaket. Man det as nü lung weesen. Bluat en paar kilomeetern beeft at holuns grens teew a waastfresk biker üüb hör nuurdfresk koleegen. Oober uk en paar uastfresken san diarmad. Jaren geleden zat ik in de PV en ik hoor jouw naam. Ik denk, hé, hey, ja, ja, ja. Joude. Ja. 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 Es ist die Konnexion zwischen die deutsche und die friesische Leute für kulturelle Hauptstadt, dass wir mitfahren heute. Das sind meine Kollegen, die Grenzbiker, die fahren jetzt ein Stückchen mit uns. Ich komme ursprünglich aus Bunde, also wohne hier im Bunde, komme ursprünglich aus Nordfriesland und die beiden werden uns jetzt ein Stückchen begleiten. Bitidjs am a klook 9 keer's luas. At skööl as nü tweisis so grat. At gungt nü efter Waastfresklun, efter Leeuwarden, üüb Frysk Ljouwert. An heer as at aanj faan a reis. Nü jaft at uk musiik üs onerhualing. An diartu as a politsei mä trii motorwelen üs eskorte diarbi. A wai gungt nü leewen efter waast. De nuurduasthuk faan Holun dee at skööl uundasen rocht gud. A san skintj smok auer't plat lun, an at gungt lungs letj an grater weederwaier. Trinjenam san green miaden an letj holtingen. At komt een so föör, üs wan ham uun urlaub as. Naibi Groningen as weler muar bebaud. Heer gungt a wai bitu faan grat kanoolen, huar skeb üüb keer. An ham kön werfer an industriiuunlaagen sä. Üüb sidj faan a wai schocht at nü muar efter steed ütj. Man at hee likedening so föl charme üs tuföören. Do, gans ünfersens, as at sken. Jüst beeft Groningen stopet at welskööl. De grünj: Muar welluuper san stört. Diarmad uk Gerlinde faan a nuurdfresken. At apreeging leit ham iarst bi't naist hual. Gerlinde gungt at gud. An uk a öler welluuper kön widjer mäkeer. Ich wollte gerne mal mit dem Auto fahren, ich habe mir da was einfallen lassen. Gerlinde, was ist passiert? Erzähl. Nö, es hat sich einfach aufgestaut durch das ständige Abbremsen. Und hinten war es sehr, sehr eng und gebremst und bin eigentlich an die Seite ran an ihr Rad. Bin nicht draufgefahren, sondern habe sie angeditscht und dann ist mir das Rad, und da habe ich mir nur gedacht, Scheiße, jetzt falle ich meiner Hinterfrau genau vor die Füße, ne? Und habe mich dann so abgerollt. Also deshalb kannst du ja sehen, guck, ich bin irgendwie in eine Seitenrolle getreten. Aber ein bisschen Schürfwunde, aber scheint nichts Schlimmeres zu sein, oder? Nein, das ist nur alles ein bisschen blau und ein bisschen, ja, das Fahrrad jetzt. Das liegt mir mehr am Herzen. Das Fahrrad sah doll aus. Also ich hoffe, ich kann's weiterfahren. Sonst wär's schade. Ich wollte nicht den Rest des Tages im Auto sitzen. Ja, das ging ja alles ganz schnell. Wir fahren ja immer relativ dicht hinter dem letzten Motorradfahrer und dann schwupps, auf einmal waren dann mehrere Fahrradfahrerinnen und Fahrer ineinander verkeilt und dann, muss man ehrlich sagen, dann gucke ich erstmal, ob welche von uns sind, obwohl alle insofern dazugehören. Und dann sah ich eben halt, dass unsere Gerlinde in der Wiese lag und da gab's aber eben halt noch einen etwas schwereren Unfall von der westfriesischen Seite und also das sah nicht gut aus. Aber letztlich bin ich kein Arzt, ich weiß es nicht. Die ist jetzt aber auch bei den Westfriesen jetzt an Bord. Mal gucken, was passiert. Mal schauen. Und bei euch alles gut hoffentlich? Ja, alles gut. Alles gut gegangen. Ich weiß nicht, warum. Nur ein paar Abschürfungen und die Räder sind wohl noch in Ordnung. Alles gut. Es geht weiter. Wie viele sind denn gestürzt? Kann man sagen, eine ganze Reihe dann, oder wie? Vier, ne? Vier auf jeden Fall. Vier auf jeden Fall, ne? At sköl faan Waast-, Nuurd- an Uastfresken komt hendeel efter Waastfresklun. Heer schocht at weler hial idyllisk ütj. Kanaalen, grachten, letj skölen faan buumer an somermiaden waksle jo uf. Hoker uun detheer dial faan Waastfresklun wenet, hee was en letj skap of tumanst en motoorbuat. So kön ham a daar uun a somer me frinjer of familje üüb't weeder ferbring. Leeuwarden, Ljouwert, as nü bluat noch en paar kilomeeter widj wech. At aanj faan en lung tuur as uftusen. Man ian begeebenhaid teeft noch üüb a dialnemern. Uun Bûtenpost, en letj fresk taarep, haa a organisatooren faan Silence of the Bees, en aktie foar de bij, lun keeft. Diarüüb san hög guarder, wat so beplaantet san, dat a insekten diar gud lewe kön. Tu liker tidj wel's diarüüb henwise, dat leewen muar tiiren ütjsterew. A dialnemern faan Tuhuupe Luupe fu wat auer a projekten för skül faan a natüür tu weden. An diartu kön's jo noch en letjet ferpüste. Ja, weiß ich auch jetzt auch nicht. Was sagt die Chefin? Frank hat schon gesagt, also der Dirk braucht ein Drittel mehr Kraft, weil er ganz vorne weggefahren ist. Ja, hat keinen Windschatten, ne? Nee, der hat keinen Windschatten und auch kein Pulk und andere Leute, die ihn mitziehen. Aber er hat's ja bald geschafft. Ja, und sein Fahrrad auch. Das An do as at entelk skaafet. Efter 388 kilomeeter as Leeuwarden, Ljouwert, tu sen. Uun't steed lewe 100.000 minsken, an hat as 2018 at kultuurhauptsteed faan Euroopa. Uun det smok hauptsteed faan Waastfresklun woort juarling at fresk kultuur an spriak besanerlik würdigt. So wat 500.000 lidj snaake uun Waastfresklun bit daaling fresk. Uun Holun san a fresken diarme en kulturel manerhaid, wat em ei auersä kön. De letst kilomeeter gungt at nü bi grachten an kanaalen föörbi troch't speret steed. At mual as bi a grat plaats bi a Oldehove. Det as de bekäänd skiaf sarkentörn faan Leeuwarden. A empfang troch a gouverneur faan't prowins Waastfresklun an en delegatsjuun faan't steed as bütjen aler miaten. Det wiar so uunstringend an kem heer hen. An nü komt al det feelen üüb en wonerbaar wiis föör'n dai. Sind Sie hier, aber morgen gehen Sie wieder weg. Heute, auf alle Fälle heute. Heute. Wir fahren mit der trein wieder zurück. Das war ganz spontan, dass wir mitgefahren sind. Aber ich komme hier wieder her. Ja, ja, darum, das ist man nicht so länger. Wir wollten nur bis Groningen, aber wir haben einfach gedacht, so, das muss einfach mal, das hat man nur einmal im Leben. Und was ist mit dem Kinoabend heute Abend? Was? Ist verschoben auf morgen. Verschoben. Nächste Woche oder was? Heute ist heute. Prioritäten setzen, ne? Genau. Also wir wurden wirklich belohnt, so. Ob das nun das Wetter ist oder die Begleitung oder die Stimmung, war einfach klasse. Und ich glaube, jetzt ist jeder froh, dass wir hier so nett empfangen werden, ein schönes kaltes Bierchen trinken und dass alle heil angekommen sind. Das ist ganz wichtig. Und dann, Sven. Ja, du, guck dich doch mal um hier. Guck dich doch mal um. Gönn dir doch auch ein Bier. Also, wahnsinnige Stimmung hier. Ja, ich denke mal, das sind ja nun nicht nur diese drei Tage, das sind ja eigentlich eineinhalb Jahre, die wir eigentlich uns jetzt hier belohnen dürfen. Und ich denke mal, hat sich gelohnt, ja, würde ich mal sagen. Trii juar wurd för det heer grat Tuhuupe-Luupe-tuur ploonet. Uun det tidj haa Frank Nickelsen, Ulrich Scholl, Ilse Johanna Christiansen, Ilwe Boysen, Dirk, Birge, Jörg, Festus an föl muar mensken hör krääft an föl tidj för't projekt den. En projekt, wat Waast-, Nuurd- an Uastfresken naier tupbring skul an naier tupbroocht hee. Also uun a best san faan't wurd tuhuupe, tup. Widjert at rais faan Bräist efter Ljouwert haa a welluupern an organisatooren tup werket, tup seeden, san tup mä trabel klaarkimen an haa tup det heer großartig tuur lokelk tu aanj broocht. Wat nü komt, as ei bluat ham tup diarüüb tu beseenken, man uk tup wat neis tu maagin. Auer tup het üüb frasch tuhuupe. Sliep wel an drem wat zwets man maatje, mun an Blut der Hula war. An Nacht wien schonk den Wies man maatje. Braune Wehen sacht, Halin, man maatje Halin, Halin, man maatje Halin. Stütt en Skap un ik, man maatje, hat Deugung bald un ik so Halin. Dan acht zielt vier von vier man maatje, über Madelon sie. Dan acht zielt sinken to san maatje, dus von Abuki. Dan acht je pies an kos man maatje, tracht der donen jong na. Hei dok üb de Anuk man maatje, en det Morgenlacht. Halin, man maatje Halin, Halin, man maatje Halin. Stütt en Skap un ik, man maatje, hat Deugung bald un ik so Halin. Han rast as an un hust man maatje, da begann an eigen dei. Kunst vel a rin an spring man maatje, lungsa hele vai. Halin, man maatje Halin, Halin, man maatje Halin. Skap, unik man maatje, a doi gung bal, tunik so haalin, haalin, man maatje haalin, haalin, man maatje haalin. Støtten skap, unik man maatje, a doi gung bal, tunik so haalin, haalin, man maatje haalin, haalin, man maatje haalin. Støtten skap, unik man maatje, a doi gung bal, tunik so haalin.